'Basori varani hini. Hari, oniaroa, vahojaha adani pamoari kaasia. Hihadani pamoari. Vagavagani bini'ahi ida kidigamo. Ima'ihi, akabaisanahaki hari kodisai khama. Hari, avakakaafiani'aha, vagaimori'aha, vaha vadinia vaadahajavaraha'aha adani pamoari kidisai khama. Kidisai bikamitha'ihi ida 'basori athini: Pamoani nakari, hora vakodiaha. Oakaforaki ho, ni-onofiki ida oabinina. Hari, kidiabi'i-ra ni'aha: Bi'i, anavanavanahava ida ija'ari binofiki. Iniani, 'basori oni vaha kania hojaja. Ija'ari hirihi oni. Bi'i, okamithaki ida binofiki. Pamoani nakari, vainia kania hora avisafoni. A'onira ono'aki ida nahina avavahojariki, niki ida kidikhamai hora ni'avini. Hiabana khama, akodiava oni 'basori. Avikharafoni'aha. Binana'dohi'aha ada kidisai: Hanaja koda agathiki oni 'basori? Hora ni'avini vadinia agathivini. Hari, oniaroa, varahoka'ihi ida 'basori itavaha bodini. Jaboni abononi kakodiavini miinia. 'Basoria bini'aha ada isai. Hora kapaha, oabiniki ho. Onofiki ida oabono hahavi-ra avakapahavini. Vana'bavini naothinia vava'ajihi'ianahi ida 'basori. Ni-okaabokajanaki ida okhanana, 'basori bini'aha ada pamoani nakari. Iabono anakoiri. Onofiki jaboni ida hora avakapahavini afo'iana. Hari'a hora vanahojaha. A'onira oakodiaki jaboni nahina avakainamokia. Hari, oniaroa, vava'ajihi'ianahi, vaini vadinia avarahaoka'aha. Avakhano'aha keri. Vajaforia avarahaokafoni'ihi, paha bodinia avisafoni'ihi ida 'basori. 'Basori bini'aha ada isai. Afokajoma onofiki ida hi'ida avakakhani afo'iana. Ovikhaki ida a'onira okanava'igavini nahina avavahojariki. Mahi hoariha avakakha'iana. 'Basori bivahojaki ida rakhajahi ahoarahao niki. Bini'aha ada isai: Hi'ida rakhajahi oni boda, simaka, sipari, jaro'oa, tavikorahi, abiha, ibanari, kaira, kojobi, nahina hoariha ida va'ora no'avini. Avanaipohivini kaimoni. Hari, ida vani 'basori varani hini hida.